Teman-teman. Halo brur-brur deng ses-ses yang ada di Sulawesi Utara. Tabea, guys. Jadi makase banya for ngoni samua yang selalu support kita pe channel dari video awal sampe skarang ini. Dan skarang so menyentuh angka 1000 subscriber. Mungkin kalo yang dari awal yang ikuti pa kita, pasti dong tau kita pe macam-macam logat yang ada di Sulawesi Utara. Dan di post IG baru-baru, kita so biking Ask Me Anything, dan ngoni so kase samua ngoni pe pertanyaan yang ada di situ. So, di video kali ini kita akan jawab ngoni pe pertanyaan-pertanyaan. Langsung saja. Kristiani Juwita, minta tips dong, bagaimana cara supaya dapat 1000 subscriber. Nah, yang pasti ngoni itu musti cari something different gitu dari video-video yang ada sebelumnya. Mar yang penting dan terutama adalah nga pe pembawaan dari nga pe karakter. Puput Tamuntuan, definisi bahagia menurut Kak? Always be grateful. Selalu mengucap syukur dalam segala hal. Magdalena Mayang, Kak, kiapa pe cinta skali pa Manado? Menurut Kak, apa so Manado pe lebe? Ajar. Kau salah menilaiku dengan semua sikap yang begini. Jauh. Kita rindu semua hal mengenai Manado, karena Manado kita pe identitas, kita pe kampung halaman, kita rindu bakumpul deng keluarga, kita rindu bakumpul deng tamang-tamang, kita rindu baku dapa deng dia, deng kita rindu de pe makanan yang ada di sana. Kita cinta deng Manado. Asmita Pongo, apakah menjadi YouTubers itu Kak pe cita-cita dari kacili atau cuma sekedar iseng-iseng biking konten? Aduh, kasiang karu eh, kita karu waktu kecil itu ndak ada YouTube, ndak bermain YouTube deng tau YouTube. Kita pe cita-cita waktu kecil itu ini. Para penumpang kami yang terhormat, selamat datang di Bandar Udara Internasional Sam Ratulangi di Manado. Diharapkan Anda tetap kembali ke tempat duduk Anda dan tidak mengaktifkan telepon genggam sampai pesawat ini benar-benar berhenti dengan sempurna. Etei_, makanan Manado terfavorit? Nga catat, nih. Odo rage, odo mantap sekali. Jangan nyata tahu kau nih, jata pancer di pangi. Mau aku pukul itu. Cibon_, Kak, kiapa Kak ganteng? Deng umur berapa? By the way, tambah biking video le. Kita kasi nyanda ganteng, cuma pasung. Patah suntung. Selamanya dengar itu. Bella Virgin, apa motivasi Kak untuk generasi muda sekarang? Tapi saran satu, jangan terlalu banyak makang kuah pop ini, guys. Jangan cuma coba badiang-badiang di tampa. Usahakan biking sesuatu yang positif ke depan. Try to always be positive vibes wherever you go, man. Dampak yang baik, dang. Apalagi itu dampak kebaikan, gitu. Naiklah tinggi tanpa harus menjatuhkan orang lain. Raihlah posisi tanpa harus menggeser posisi orang lain. Start to always be positive vibes. Boom! Credo Monica_. Dapa se tinggal atau nga yang se tinggal? Dapa se tinggal lah. Siapa tahu nanti dia yang menyesal. Yusak_10. Bahugal deng mantan dosa nda? Menurut kita sih nyanda. Mar kalo ngana beking, iyo. Kapista ngana kalo beking bagitu. Priscilla. Ah, apa yang depe nama ini? Priscilla, Priscilla. Kata bijak apa yang Kak paling suka? Sometimes we have to take two steps back to make one big step forward. Amelia Rili, apa betul Manado salah satu kota paling banyak cewek gaga? Anda benar. Karena Manado diciptakan ketika Bapa yang di atas sedang tersenyum. Boom! Gimana, Tek? Sebenarnya lebih banyak cewek-cewek gaga di Manado atau di Jakarta, so? Jawab jujur, pokok. Di Manado lah. Sedangkan cewek-cewek Manado juga banyak sekali yang merantau kamari. Salutes. Apa ngana pe ayat Alkitab favorit yang dari dulu sampe skarang? Kalo misalnya ada, kiapa ambe ayat itu? Thank you and God bless. Kolose 3 ayat 23, "Apapun yang kamu perbuat, perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan dan bukan untuk manusia." The meaning of that is, kalo misalnya ngana beking apa-apa dang, itu jangan stenga-stenga hati. Kalo boleh, ja sampe klar. Orang itu mo dapa tau ngana pe tulus. Orang-orang yang ada di sekitar pa ngana mo dapa tau ngana pe tulus, ngana membantu pa dorang, atau ngana sharing sesuatu deng dorang. Karena dengan ngana pe kerendahan hati, dengan ngana memberi diri, itu Tuhan melihat ngana pe hati jauh dari apa yang dong lia. Skifo. Jadi bagini, kita mo batanya tentang pertanyaan bagimana itu. Hah? Kita lei bingung, kiapa kita bingung? Dari mana ini? Weh, dapa apa kita ini? Weh. Marcela Ratu. So pernah ka Kotamobagu? Ada dong, ta pe saudara banyak di sana. Ada di Doloduo, ada di Dumoga, ada di Ikarat, dan lain-lain. Au ah, au bi, dusta-dusta kwa ini ye. No salah-salah, ngana cuma suka doi, kong ni mama suru dang. Taso se ka ngana 500, mar ngana minta 1000. Ngana kira 500 bagitu ndak mo dapa gula-gula goro? Hani mo Eloi, main PUBG nya ndak? Main dong, ID Tentara Sorga. Deborah Sondakh 19. Hal apa yang buat kakak tertarik dengan suatu apa dan nggak mau lagi dengan yang lain? Movement and revolution. Sometimes we have to take two steps back to make one big step forward. Karena meskipun torang selalu melangkah jauh ke depan, torang jangan pernah lupa deng apa yang su pernah terjadi di masa lalu. Itu membentuk torang menjadi pribadi yang lebih kuat dan siap untuk menjalani apapun ujian ke depan, apapun masalah, tantangan, rintangan ke depan, deng membentuk torang pe karakter menjadi karakter yang dewasa. Lili Samad, Kak, se tunjuk cara batikung tamang pe co. Depe tamang, co ngana lia depe pertanyaan ini kue. Prisilia Palempung_, kiapa orang Langoan pasung? Cap, mak tenau kakak torang sekali angko. Kayo kar kita so di Langoan itu, jadi so banyak sekali bendi-bendi. Rame kita dek sekali deng bendi-bendi, orang-orang babeli petasan nih, kayo ke bendi, toyang-toyang ke babeli petasan itu banyak sekali. Oh Tuhan, kar macet itu. Janet Jacqueline, cewek Tomohon atau cewek Manado? Cewek Manado lah. Karena sadiki lei cewek Tomohon yang kuliah di Manado, iyo to? Kes ke ngana, iye ne, memang ngana so kinompoan ngana, lela ngana, lela ngana. Nana Adam, apa yang jadi ciri khas Sulut sampe beda deng daerah laeng? Wak, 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 wak. Sempit, apa-apa ta baku kenal. Ngana baku dapa deng dia ini, ternyata basudara deng dia ini. Kong basudara deng dia ini, baku kenal deng dia ini, kong basudara deng dia ini. Dan akhirnya kote ngoni basudara. Apa-apa ngana beking segala macam, ternyata boleh ada yang mo lapor. Stefa Piri. Apa depe beda bergaul di Manado deng bergaul di Jakarta? Ya beda lah. Ya beda lah. Ya beda lah. Ya beda lah. Kalo di Manado itu ta pe tamang-tamang barbar. Kalo di Manado ta pe tamang-tamang barbar mar asik. Kalo di Jakarta ta pe tamang asik mar barbar. Ali Kumais_. Ngana jaga bermain game apa? PUBG, Mobile Legend. PUBG, Mobile Legend, PUBG, Mobile Legend. PUBG, Mobile Legend, PUBG, Mobile Legend. Arunia Rumondor, apa Kak pe impian deng harapan for kota Manado deng sekitarnya? Kita harap Manado itu boleh jadi kota impian deng kota harapan. Yang pasti sama-sama torang harapkan kalo Manado itu berkembang dari berbagai macam aspek, apalagi pariwisata. Karena seru to kalo misalnya torang baku dapa deng bule segala macam, kong bule-bule itu jadi torang pe tamang, dan kong torang boleh bapasiar kamana, bajalang, bauni segala macam, apalagi bawa ka pengucapan kong torang makang pangi deng tinorangsak. Butul to. Ian Mamirai, suka duka hidup di perantauan. Sukanya new experience, dukanya homesick. Nah, mungkin cukup sekian untuk kita pe video kali ini. Makasih banyak for ngoni samua yang so kase pertanyaan. Mohon maaf for yang pertanyaan-pertanyaan yang ndak terjawab. Mungkin di lain kesempatan kita boleh jawab ngoni pe pertanyaan. Terima kasih kembali untuk 1000 subscriber yang telah ngoni kase. Mungkin sadiki pesan dari video ini, keep stay in positive vibes, keep stay in positive way, and always proud to be Manadonese. Selalu bangga jadi orang Manado, selalu bangga jadi kawanua. Jadilah generasi muda bangsa yang membangun. Pokoknya torang samua basudara, si tou timou tumou tou, pakatuan wo pakalawiran, and God bless you guys.